Nyanc beuv. Hnangv nor daaih gorngv zuqc lunx nyei deic-hoc zuqc nyanc camv deix liuz naaiv, gox mv zuqc nyanc camv aqv. Laengz zingh. Mangc gaax mbuo nyei. Naaiv ih hnoi naaiv nqa'haav laai ninh nyei hnoi aqv. Ih hnoi naaiv duqv 18 hnoi, ih hnoi. Jaav daaih nyaah zorngh ndortv ndau. Come on, stay over there. Stay over there. I need the picture. Okay. Come on. Come on. Okay, come here. Come here, sit here. I got. The chair is dirty, Grandma. Oh, okay. Grandma and. Nyanc beuv. Hnangv nor daaih gorngv zuqc lunx nyei deic-hoc zuqc nyanc camv deix liuz naaiv, gox mv zuqc nyanc camv aqv. Laengz zingh. Mangc gaax mbuo nyei. Naaiv ih hnoi naaiv nqa'haav laai ninh nyei hnoi aqv. Ih hnoi naaiv duqv 18 hnoi, ih hnoi. Jaav daaih nyaah zorngh ndortv ndau. Come on, stay over there. Stay over there. I need the picture. Okay. Come on. Come on. Okay, come here. Come here, sit here. I got. The chair is dirty, Grandma. Oh, okay. Grandma and. Zinh orv hnangv deix. Orv zinh orv ziqv. Nqa'haav laai nyei hnoi, ih hnoi naaiv duqv 18 hnoi loh. Stop barking. Naaiv deix naaiv gorngv waac naaiv nyanc hnaangx. Mv bung deix naaiv mienh lunx mienh, yie zorqv hnaangx, jangv nyanc baac hnaangx. London, what are you doing? What is he doing? He's beating up a bird. Yeah? Angry Bird. He has a little shark. Always trying to fight. You didn't go to school today, too? I'll check him out for today. Get him out here. Get him. I just seen him. All bad. All bad. Deix zinh orv. Dauh naaiv YouTuber naaiv zinh orv. Mv deix naaiv yietc zungv nyei naaiv daaih dongh ninh mbuo baan muonz cuotv lorqc. Yietc baan maaih yietc baan nyei muonz. No, you come out. Where'd you go? You know, Mommy was calling all over for you. Mv deix ganh gorngv nyungc waac. Mv deix naaiv Janx-Taiv heuc อาวุโส wuov. อาวุโส wuov guanh. Deix naaiv lunx zong baan wuov baan. Jangv deix gox baan, zanc naaiv dongh mbu'ndongx hoc baan. Mienh lunx mienh mv baan camv nyei. Nqa'haav laai ih hnoi camv nyei, maaih deix mv daaih. Maaih deix daaih liuz naaiv nzuonx mi'aqv. No, he crippled. Which one? Cousin, you can't go nowhere. How you say let's go? Whichever one that has crabs. I think they have it, but I don't know if they were playing. They have crabs at Chicken Run. Bung deix mienh lunx mienh. A'jang huaav bung mienh gox mienh. Because. The one that talk about, I know, but I put $100 in, I got cashed out like 500. Deix naaiv, yie naaiv nyanc hnaangx. Ninh nqa'haav maengx gaengh ka'lauh bung. What are you doing, Grandpa? Grandpa, stop. Ih hnoi nqa'haav laai nyei hnoi, liuz, ih hnoi zoux liuz ziangx aqv. Deix mienh lunx mienh camv nyei, daaih camv nyei. Mienh lunx mienh maaih camv dauh nyei. Deix mbuo Mienh, maaih deix ninh mbuo nyei auv nqox Janx yietc zungv gapv zunv benx mbuo Mienh mi'aqv. Deix m'sieqv dorn naaiv Janx mv baac longc mbuo Mienh daaih benx Mienh mi'aqv. Gaengh ka'lauh naaiv hnangv nor. Yeah, he was. He was crying. He was not crying.